A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la syadid. Kato Allah, jikok kamu bersyukur, la in syakartum, jikok kamu bersyukur di atas nikmat-Ku, kato Allah, bala jikok sungguh Kami tambah nikmat itu. Wa la in kafartum, jikok kamu kafir, ingkar, ingat, kato Allah, azab-Ku sangat padiah. Nah, kini tingga mamiliah je ni tini lah jago. Apo ingin ditambah nikmat, apo ingin diazab? Tantu pilihan awak ditambah. Nah, bersyukur tu maknanya apa? Makna bersyukur tu, kalau bahaso awak, batarimo kasih. Kalau awak diagiah urang, mokasih ni, cewek. Tapi kalau Allah memberikan rahmat dan nikmatnya, apakah cukup dengan alhamdulillah saja? Tentu tidak. Artinyo, bersyukur di ateh nikmat Allah, minimal bisa awak pagunoan nikmat tu untuak yang diridoi oleh Allah. Ma nikmat Allah tu angku, cubo caliak di badan awak je dulu, Cuk. Di badan awak, jak di ujuang gambuik sampai ujuang kaki, semuanya nikmat Allah. Ndak ado nan awak buek ciek jo tu doh. Ndak ado nan awak punyo doh. Allah berikan nikmat. Mato. Di mato tu kiro-kiro kok dipikir bara banyak alaik tu nah. Alaik mato mangko bisa nampak urang dek mato awak. Ditanam di Allah di situ, itu nyo basir Allah. Bararti nikmat maliek tu ka ma awak pagunoan. Di tini jak patang lah barakali mancaliak Quran, nah tu lo. Mato awak nan digadang awak kan rancak mato, dicaminan mato awak ko sawana rancak mato. Ado urang mato urang kamai ciek, kamai ciek kan. Ado lo urang lapar. Anu mato cela, cendang anu mato. Caliak ayam nampak itiak kan. Awak ndak, mato awak rancak saleso. Ha, nampak? Ha, rasiah mato. Alai ka ma je mato awak pagunoan. Mato nan diberi oleh Allah ini ka ma je wak cubo wak pakai ko. Mangaji, alhamdulillah ni, Yur. Mangaji lai ko. Mancaliak surau ka surau lai, paguno untuak mangaji lai, untuak pai ka masajik lai. Untuak mancaliak nan indak diredai Allah, lai juo ko. Nan indak buliah dicaliak kini banyak lalu kan di HP. Ha, ko nan matah-matah ko, ha, ko, ha, ko. Ha, ko. Nan ancak-ancak ko. Ha, ko panganai ko, HP-nyo sadang lalok HP caliak. Itu kajonyo. Kalau nan elok engko langsuang di-cancel-nyo. Nampak dalam HP tu kajian Abdul Somad, kajian Hadi Hidayat, kajian guru-guru tu lah, langsuang di-cancel-nyo, ado panek tu. Pi nampak dalam HP tu beko promo baju KTB. Ha. Lamo caliak tu. Nyo kalau promo baju tu kan ancak-ancak je kan. Ha, nampak sagalo nan indak diredai Allah, kiro mato nan diberikan Allah ka awak tu ndak sanggup wak pagunokan untuak yang diredai Allah, bararti kamu ingkar nikmat. Capek buto. Ambo kini lah mulai mato ambo ko ndak nampak. Kadang-kadang lah pakai kaco mato awak ni. Ndak paham jaleh. Ati kacek ati awak, lah tuo nah den, alah nah. Jadi cari jo HP? Dek mancaliak HP tu, ni? Iyo mungkin tu dek mancaliak HP kan. Iyo, HP kocok tacaliak. Nah. Ah, lah. Jadi, nikmat yang diberikan oleh Allah, kalau dihitung, ndak ka tahitung. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jikok kamu ingin menghitung berapa banyak nikmat Allah di awak, sungguh kamu tidak sanggup. Andai kato aia lauik tu jadi tinta, dan seluruh rantiang-rantiang di dunia ini jadi pena, kato Allah, Quran mangatokan itu. Ndak ka tatulih doh, ni, a namo iko. Di list. Ditulihan diambiak rantiang sagalo nan ado di dunia ko ka pena. Diambiak aia lauik salauik pakaan tu. Diambiak aia lauik tu ka tinta. Ditulihan nikmat Tuhan tu, lah abih lo rantiang, lah abih lo aia lauik, ndak sudah manulihan nikmat Allah. Bara banyak nikmat Allah ka awak. Kalau tak babali, tak bayia jo awak bayia tu. Lai tabayia jo sumbayang subuah tadi. Lun tahu lai ko, sumbayang subuah je talambek lo pagi tadi. Hari ujan malam tadi ko, ha, sanang lalok jago jam satangah sambilan ni ko. Tapi dak ado carito dak sumbayang tu doh, Ni Lis. Oni Sariati. Ya, jago awak jam 9 bakangku, yo dek latiah ko, hari ujan, ayah anak ndak pulang malam, awak manjago anak manyusu, minantu ndak pulang, cucu baulah banyak macam. Kiro we di ungku jam 4 takalok, jago awak jam 9. Jan di gratis sajo sumbayang tu. Ari lah jam 9 sumbayang ajo, kok lai kecek urang nan indak tahu. Awak lai mangaji, walaupun jam 9, ini benar-benar talalok ko, Encik mah. Ndak babubuik dek pamaleh ko doh, ha? Iyo, samo jo awak kadang-kadang pulang mangaji ari lah jam 3. Tibo rumah ari lah satangah ampek, bukan lalok baru. Kiro tajago jam 9. Ndak ado tu, ndak sumbayang, wajib sumbayang. Sumbayang namonyo sambilan ko, siang duha, siang duha lo. Sumbayang subuah dengan artian mangkada, manasihati sholat fakudia. Barang siapo lupo, barang siapo talalok, barang siapo, anu, mau tu pingsan, barang siapo ilang akal, nyo wajib mambayia sumbayangnyo bilo we sadar. Kok lupo awak bilo takana, awak sibuk ko ndak takana, siang subuah takana, giliran sambilan. Subuah dan saudara, wajib sumbayang, Lis. Antah lah angku ari lah jam 9 subuah ajo kok lai taraso mudah itu dek awak ni, itu kito lah maninggalkan kewajiban kapado Allah Taala. Awak takalok jago jam 9, wajib sumbayang subuah. Itu lai sah jo tu, sah, tapi awak ado dalil e, ado sabab e, ado uzur e. Asa sabab e mako jam 9 sumbayang ko gara-gara talalok. Sadang lalok tu bisa dek awak sumbayang. Awak sadang lalok bakaruah tu sumbayang subuah, ndak bisa. Mako wajib kito sumbayang subuah jam 9, tapi ndak tiok pagi je tu ni. Bilo talalok, iko sudah mangaji mulai je baubah bisuak le. Iko sumbayang, dah jam 9, dah sumbayang je lai, bah tu kecek ungku buliahnyo mah. Ambo lo nan ka disalahan mulai. Satangah limo ari nyo lalok liak. Tajago jam 5 lai jago angku, sungai nyo. Sungai pagi tu, nyo, sudah ka sungai tu, lah suah lalok liak. Ha, diantar lagi jam 9. Ha, balalok anu betul tu. Ha, baacar we tu. Caranya bagaimana? Kalau kito ketiduran, kalau kito lupo, kalau kito pingsan, baacar we siang subuah itu lengkok. Mangko subuh namonyo mangkada. Kada saliek tuka ada dengan kada. Biaso kan adaan lillahi, kini tuka dengan qadaan lillahi. Usalli fardan subuhi rakataini adaan lillahi ta'ala, tu kalau dalam wakatu tu. Kiro e wak jago lah jam 7. Jam 7 tu matoari lah tagak. Lah tabik matoari, abih waktunyo. Bayar. Samo jo urang bagalek ari Sinayan, dak takana doh ari Salasa wak ingkin. Lai sah, sah, tapi mangkada namo Allah ni. Patang ambo sibuk bana ni, patang ambo lun tibo di rumah ni. Amah kini je bacaliak alek ni anda baat. Atau di balai satu je, sobok basalam je wak je nyo. Alah jo namo itu. Atau minta maaf je ke misalnyo tu jo. Alah, patang awak iyo bana siang. Pai bana awak, tarompa awak putuih batang. Maoh je awak dak payuak bagalek ko mai tek Masna do. Bapak? Dak dongeng tu kecek do. Mungkin an muhelok awaknyo itu balai biaso tu je. Yo nak awak do tigo ulih tinggal ka bagalek cek. Nah, ulang baliak. Jadi kalau mangkada lai sah solat, sah. Kalau ndak dikada, dosa besar. Tu bahayo itu tek Masna. Kalau dikada, arti dibayar hutang. Kalau ndak dikada, kito berdosa besar. Dosa gadang, iya, meninggalkan sumbayang dosa besar, bukan dosa kecil. Kenapa dosa besar? Karena ini adalah hubungan wajib dengan Allah Subhanahu. Bagaimana bagi dunsanak awak nan lah batahun-tahun ndak sumbayang? Ado tu, lah putiah uban di kapalo. Anyo tantu dek sanjo ka lapau. Pagi jago lalok jam 10. La ilaha illallah. Umua lah 50 labiah, kadang iyo bana lah bahuban nampak. Ndak ado sangenek juo takana. Apokolah nan takana di hati mereka? Ambo ndak tahu apolah nan takana die. Makan, makan takana dek e. Makan e lamak, lalok e sanang, iduik e mewah. Ndak takanakah bahwa kito ini akan berpulang, akan kembali, akan hadir lagi nanti di hadapan Allah di akhirat? Tahukah dia? Mungkin nggak tibo lai tahu aja. Maso we ka mati, tahu e urang ko sarolahannya. Tahu je ni, wakatu maso wanyo ka ditanyo di kubua we tahu. Maso wanyo ka ditimbang pahalo jo doso we tahu. Maso ka maniti titian siratil mustaqim we tahu. Tapi kenapo hatinya Allah ko kini ya? Bareh lah maha, ari musim pahujan, upinang murah, iyo Ni Lis. Sagalo payah je kini, kama-kama bapai lai tu kilo, payah kini ko. Bareh jo lah 15 ribu sakilo kini ko. Lah do 16 bagai. Kami lah 16 sanga mambali di Pariaman bareh tu. Ambo tuka patang ko ka bareh murah, nak lamak nasi kiro. Barulah ka manuka ni. Ado bareh nak baubok doh. Lai putiah jo ni, tapi agak murah harago eh. Nan 150 eh. Awak biaso nan SKM ah tu, bareh anu tu, bareh darek. Nah, 170 kini awak bali, nah, 150 aja agak murah sakenek ka awak. Awak dek anu lo, sadiang pai lo. Kiro e aja awak, nyo dua bali dulu karuang lah. Tu bamasuaknyo sadoe. Kalau sakaruang baru tatanai, kan sakaruang bisa ditukan dek awak cuma. Kau ba alai lamo nabi ya kasih. Ado awak tatambuah makan lah saminggu ko lihat. Lah dibali ado salamak dong eh. Bali dagiang eh, kau cencang eh, dimasak supaya lamak makan. Ado, memang. Itu tidak hanya tanak sasatekong je awak lai kan. Lamo tahan eh. Nah, ulang baliak Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati. Jadi, itulah rahasio hiduik mensyukuri nikmat Allah. Kalau lai tapagunoan diri wak, badan wak nan buruak weh, lai tapagunokan untuk melaksanakan perintah Allah, mako itu namanya mensyukuri nikmat la ilaha. Tapi kalau ndak ado dipagunoan deh, yo bana untuak dunia semata. Kini kalau awak caliak alam ko, dicaliak dunsanak awak, urang kampuang awak, awak ndak manuduah. Tapi memang isi utak tu memang dunia saja. Dari lalok sampai lalok, baa caro pitih ka banyak, baa caro pangkek ka tinggi, baa caro awak ka sanang. Ndak takana baa caro iko berpulang ka rahmatullah, baa caronyo husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Kalau dapek buruak mati tu, oh, ni babahayo ni, yo. Baa buruak mati ko, dalam keadaan lupo ka Allah, dalam keadaan indak berzikir, dalam keadaan kafir, dalam keadaan indak beribadah, tibo malaikat mauik mambanju nan anggawa, innalillahi wa inna ilaihi, ada urang tongului lidah ibo tu. Iyo, malango-lango, eh. Wakatu sehat, wakatu badan sehat, bugar, ndak takana. Apo ni ndak takana? Ndak takana maso ko ka mati. Maso badan ko, angok ko, tubuah ka bapisah jo nyawa ko ndak pernah takana. Lai diingek ane di ungku, di ustaz-ustaz, pinyo namuah ngaji. Namuah tu, anga mangaji ah, namo eh, awak mudo leh. Awak sehat lai, awak cegak pulai, mangaji-ngaji ah, namo eh. Kiro eh, malang dapek tulak, mujua daripada iya, balantak jo topuso, mati di tempat. Ha, banyak. Apo dah ka dikaja leh. Ayo, kalau ado urang mandoa, kadang ndak dolo anak nan mandoa surang Allah tu. Anak kapilah tu lah. Tagabaliak sarolah, eh. Doa-doa malam mati, abah alah lah putuih carito lah, abih tu. Kubua kan lakang dapua tu lah tu je. Nah, samuanyo yang cari razaki lo, cari pitih je lah, ndak ado baibadah. Kalau ado, nawa kosong agak salih, mungkin tiok sembahyang doa eh. Allahummaghfirli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayana. Ya Allah, ya Tuhan, ampuni doso aku. Doso ayah ibu aku, ya Allah. Ibu bapa aku ampuni, ya Allah. Dan kasihi ayah induak aku tu, ya Allah, seperti bagaimana dia mengasihiku di waktu kecil. Awak ka anak tu, kena sayang bana awak ka anak awak. Arah tu lo neng kau, ya Allah, kapado ayah ibuku lah mati. Tapi kalau ndak ado lo anak mandoa doh, amal saliah ndak ado lo doh, sadakah jariah ndak lo ado doh. Ado ilmu yang diaja, yang bermanfaat, ndak ado lo diagiah ka urang doh. Apo kiro e lai nan manolong awak ni, Uni, alah lo. Ndak ni tini ka ni tini taruih sabuik namo e doh. Elok lo, Li. Bingik lo elok, oh. Tini ka tini sabuik ungku taruih je kan. Iyo, teh mas nah, teh mas nah. Ya, awak dah sasabuik ungku doh. Ah, ulang baliak. Jadi, rahasio bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas nikmat yang diberikan oleh Allah, apa? Yaitunya mampagunokan yang diberi Allah. Yang pertama sekali, apo diagiah Tuhan ka awak? Umua. Kini kan lai iduik jo soi lai nak. Baa soi badan kini ni, lai iduik jo soi lai. Ah, tek lai iduik, ni lai iduik. Ya. Gesek. Ah, alhamdulillah engkau masih hidup. Nah, kehidupan yang diberikan oleh Allah, cubo di-manage dengan baik, diatur. Minimal kalau untuak lalok 7 jam. 8 jam sih boleh. Mulai jam 10 lah. Atau jam 9, jam 10 lah. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Lah 7 jam tu lah sehat awak tu. 7 jam tu lah sehat tu, istirahat secara total. Mulai jam 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Istirahat lo jam 12. Sampai luweh. Jam 1, jam 2 karajo liak, 3, 4, mayang asa lo baliak. Kalau dalam wakatu kito hiduik 24 jam, kito bagi untuak lalok 8 jam, tingga 16 jam, untuak bausaho 8 jam, 4 jam lah ka tangah ari, tangah ari tu 4 jam lo, tingga lo 4 jam untuak baibadah. Nan ampek jam tu, tok mamain lo sajam, tok bagunjiang lo sangah jam. Ah, urang Indo yo pakai bagunjiang, yo lah suah deh. Talakik na malala ka pulau tu ka maniur jo manilis deh. Ah, lai sasanang je yur lai. Ha. Ah, kaba. Itu tadanga dari laki sanu tu iyolah lari lo liak. Ha. Itu sabana tagak je. Iyo. Bilo itu kau di siko je mamanam je pai kalua. Alah. Sagalo wakatu ko, tu manga namo itu maabihan ibadaik tu. Maabihan ibadaik tu ko, mampagunjiangan laki urang, mampagunjiangan minantu urang, mampagunjiangan laki awak bagai, mampagunjiangan dunsanak laki awak, sagalo macam mamanganyo bunyi minang buah, itu maabihan ibadah. Awak lah sumbayang, awak lah mangaji, awak lah bapuaso, awak lah sagalo macam. Tapi pahalanya semua ini, pahalonyo untuak urang nan wak pagunjiangan tu. Ha, sayolah tu ni. Iya, ado urang nanti di akhirat tu bangkrut. Ainal muflis ya Rasulullah? Siapa orang yang bangkrut itu? Kato sahabat, Nabi batanyo, "Orang yang bangkrut tu, ya Rasul, urang nan mambali 10 ribu, dijual 8 ribu, rugi dia?" Oh, tidak. Siapa yang bangkrut? Orang yang bangkrut adalah orang yang rajin salat, orang yang rajin puasa, orang yang rajin sadakah, orang yang rajin berzikir, tetapi pahalanya habis untuk mambayia hutang kepada orang lain. Utang apa? Utang gunjiang lah, utang fitnah lah. Kok tadanga urang bagunjiang, ndak usah awak sato. Kok tadanga urang mamfitnah, jan awak sato. Mamfitnah tu jo bagunjiang bado bagadiahnyo. Awak anok je awak danga kanai yo. Iyo mangai nan magadak, pai kalua. Ah, nyo lah suah lo deh mananga. Ha. Ah, yo takah tu. Ndak ado nan lain nan ka dibaco, eh. Manga gunjiang ko nan dibaco ni, eh. Ah. Sadang maliang bawang je. Nah, jadi, kalau seandainyo ngku tadanga dek awak urang bagunjiang, kalau sabananyo kan iyo dikecek angkek ene. Ndak ado nan ka disabuik nan lain lai. Manga aib urang tu bana awak sabuik ne, eh. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan kamu ghibah, yaghtab tu manggibah. Jangan kamu bicarakan aib urang kapado urang lain. Tapi tabaakolah lo badan awak ko, olok, manyabuik aib urang tu aso makan kaso e. Lasuah kaso e dek awak. Iyo bana nikmat bana, apolai tadanga. Iyo, iyo bana. La ilaha illallah, kau ndak picayo ka den. Assalamualaikum, ya. Ha? Assalamualaikum jo. Baco assalamualaikum, ya. Tu pai je lah. Nah, jadi kalau sebenarnya bagaimana bisa kita alihkan sebenarnya kecek tu ka nan diredai Allah? Baa caro tu ko sedang sibuk-sibuk, eh, bisuak ari Salasa ndak? Mau wirid se mah. Ado baliak kecek tu mah. Iyo, awak patang ko sini gini salah saleh. Oh iyo, ungku patang ko dak di rumah mah. Kan lah masalah kaji lah itu je lah. Masalah hari wirid lah, masalah awak ziarah lah, masalah awak ka umrah, awak ka bahaji kan silahkan. Tapi kalau masalah kini awak lupo, apo namo itu? Masalah awak ndak takana sumbayang, ndak takana puaso, ndak takana sadakah, ndak takana mangaji lai. Itu kan permasalahan ndak bisa kito buek-buek doh. Lupo tu ndak bisa awak buek-buek doh. Bisa awak buek lupo ni? Ndak bisa. Kenapa ndak bisa dibuek? Lupo tu datangnya langsung dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dilupokan awak dek Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, kini kalau awak sedang mampagunjiang urang, berarti awak sedang lupo bahwa itu awak sedang dilupokan. Ah, ubek ko, "Astaghfirullahal azim, innallaha ghafurur rahim." Nah, jadi kalau kembali ke soal kita, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, mempergunakan seluruh organ tubuh yang ada untuk mambuek nan diredoi oleh Allah Taala. Bisakah itu, Tuangku? Insya Allah bisa. Kalau awak buek nan indak diredoi Allah, tantu doso taruih jawab. Beko malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Tibo wakatu awak mati, nyo ampia-ampia ko je lai. Ndak disangko-sangko je do niyo. Kecek awak harus tuo jo ne, indak. Kadang nan tuo-tuo tu lambek maningga. Awak nan anu ko capek maningga. Awak nan mudo-mudo ko, baa tu, Tuangku? Sabab awak nan mudo-mudo ko lah banyak kini anu awak. Makanan awak tu nan salah, nan banyak zat kimia, nan mambuek awak tu berbahayo ka tubuh awak tu lah banyak kini. Kalau urang dulu, ndak ado nan kimia makanan apo, eh. Ubi, taleh.